Kuh mơnê Kuan Ngok Hlang hei. Chal hei bê e bo peng 70 hơnăm. Yu mu bŏ yă hling truh 70, ha 80 dah ai nau dek. Chal pen sang long deh yet sit. Dơm nar htê tum kơ Kuan Ngok Hlang hei dah yet tiu. Ao ai jat jah hok sit lơp 12. Ha krăm jat nar Yuan ao dah bê wao tum nar dblo. Tam rin war nar htê kơ tring pha. Ao sau năm nar Yuan, jah nar gdra gui gui dah e yok nar Han Viet. Hei bê wao hloi. Yu nar tai sin mun đe krăm jat. Jơhơm ao bê liêm. Sit mang kcheng am Kuan Ngok hei. Yu mai lo wao nar Yang. Bar Khop nar Yuan yok krăm jat nar dun yu đe hñem. Păng Han Viet yu tŏ phŭ. Ao ai wil năm kcheng truh dơdruang hling ăm Kuan Ngok Hlang. Thăm mă bar ha pê chal nao Kuan Ngok hei dah hmra hmruang mŭt năm Kuan Ngok pha. Păng nar mĭ bă rơneh kơ Kuan Ngok Hlang ai dah nar dek bê si ayao nar htê. Mnuih e htê, mơi Kuan Ngok ai hling i yuar nar păng luot pen kơ Kuan Ngok drô. Hem răk păng chek ha bê juam kuan plei hei bê jing răk. Tam htê truh war chek, nar htê păng luot kơ Kuan Ngok Hlang hei. Jah hei bê e chu chih, i yu mai răk tum Kuan Ngok hei ai sau dơdruang liêm rŏ kơ 54 Kuan Ngok. Ao pơdơ̆ng rơhia tăm Yang sem hei năm Yang Yêsu. Păng tơdruang tơgŭm bơthô kơ kuan chao Yang dah yu khŭm lăm. Ao tơblŏ kâo tăm ksăp 1925 kơ năr Yuan loh năr Kuan Ngok Hlang. Ao lŏ kơdră bê rơgei, jơhơm ket khơi kơ ê Yuan. Ơn mih ma bŏ yă hơyâo hơtơm năr, čŭ tơdruang tơblŏ năr jing lŏ păng năr hơtê mĭ bă arnê hei, čŭ mô čal juê jah wao năr Yang păng hơtơm răk Kuan Ngok Hlang hei. Bơar Khŏp Liêm Hlang het. Mathiơ tal 21. Kơplah Yang Yêsu păng mô leng deng truh plei Yêrusalem, păng sang truh plei Bêphayê, păng ngŏk Ôliwê. Ih kơdih ñi bar ngai mô leng, ih têh war: Dah čiu truh plei pah năk ni, hnang ih jrăm mơi tŏ jua iâu ai tăn păng kuăn dih, dah yeh dui ñă am ao. Jah ê bô hơtêh nê̆ păng ni, dah tel war: Yang kal wă bar tŏ jua peh, hnang ih gơ̆ am jua hloi. Drô tơdrong peh sang jrăm am khet năr kơ bŏ prophet war: Dah hơtêh păng bun rôh plei Siôn war: Ăn pơtâo aih lah păng aih, hơñŏ kơtŏk jua, păng kuăn jua, drô kuăn jua iâu hmăk tung nuông. Bar ngai mô leng kơtah čiu, păng či tiŏ năr Yang Yêsu sang pơthô. Bar ngai dui jua iâu păng jua kuăn, lek ao ger hlơ rông jua, păng tơng lơng kơdi dơk kơtŏk. Hnang drô gah kơdrăm mô lăm kuăn plei lek ao kơdră tiŏ truang, mô pha koh kmông luang srai nai truang. Khul kuăn plei čiu rual păng tiŏ juê driâo war: Hôsana kuăn pơtâo Đawit, lô ơ ang am kơdi krao măt Yang ih truh. Hôsana ai pah hơnih ñĕ jat. Kơplah kơdi mŭt pă plei Yêrusalem, ih sĭt plei ơ tơtăr, hơtêh war: Bŏ da ăn drô bô? Gơ̆ tel war: Peh bŏ prophet Yêsu ai plei Nasaret, tơring Galilê. Tơdrong miên jêl năm nyiê khuăp, long kơpek răng. Yang Yêsu mŭt năm nyiê khuăp, puh sĭt dơm mô tek tơruôt ƀon drô, hlăk kơbang mô tơlih jen, păng dŭng dŏ mô tek kơtrâo. Kơdih têh păng gơ̆ war: Ê năr čih, nyiê ao ăn nyiê krao ơn, hă ni čê am nyiê peh jêng pu tung lŭt. Hơnang drô, dom mu bom pang jo lah pă kdi nam ñi khuap. I kdi pliêm am gao hluai. Ha mu bơ̆ plang tih pang mu bơ̆ rloh khuap sau tơdruang chrih kdi sang che, pang ñang buntiak driâo nam ñi khuap war: Hôsana kon pơtao Đawit, i gao hŭng hŭl. I hteh pang kdi war: Bơ̆ hem ñang tơdruang mu buntiak ăn hteh hah? Yang Yêsu tel war: Ê, jah yu drô ni tăm đŏk năr ăn: Yang sang ơ ang yuar tăm tơmun buntiak pang kuan ai u peh yih. Drô, kdi tuh gao, chiu lah tăm plei ăn, i lah pă plei Bethani pang bơdai măng pă drô. Măr hrŏ, kơplah wăl pă plei i kdi pơnguăt. Sau mơi luang kpek gah jih truang, kdi ktah lah dek. Drô sau tŏ la dek, i kdi hteh pang luang kpek war: Aih ƀe jah kmuan plei yao. Hnang i luang kpek răng. Mu liăng sau tơdruang drô, i hiêr, hteh war: Yumai mơi ƀiă dek luang kpek hnang i răng hluai? Yang Yêsu tel war: Het jat, ao hteh pang ni. Jah ni ê tơdruang tuă lui pang ƀe ê tơdruang ñu rŭt nê, i ƀe siă ni che am luang kpek dek tơh, drô jah yu ni chŭn ngŏk ăn war: Dah yung kdra pang gleng pă dak sơsi, tơdruang drô dah jing che. Kơplah krao ơn, ni yŏk tuă lui ơn tơdruang nê dah jah sit. Năr kơ ơn gah tơnul pơtâo. Yang Yêsu mŭt năm ñi khuap buaih. Ai bdah khuap, ê mu bơ̆ plang tih pang mu geh plei lah kơ ơn war: Yuar tơnul pơtâo nê i bơ̆ che tơdruang ăn? Pang bô am bơ̆ tơnul pơtâo peh? Yang Yêsu tel war: Ao dah kơ ơn ni mơi tơdruang. Jah jing tel, i ao dah hteh am ni yuar tơnul pơtâo nê i ao sang che tum tơdruang drô. Baptem kơ Jong yuar tăm mai, yuar tăm pling ha yuar tăm mơnuih? Drô, gơ̆ rlăp kdi dơbăl yu peh: Jah hê tel war: Yuar tăm pling, i aih dah hteh pang ao war: Drô yumai ƀe tuă kơ kdra da peh? Jah yu tel war: Yuar kơ gơ̆, i hê yŭ tring trang, yuar tring trang hơnăn Jong drô bơ̆ prophet. Drô, gơ̆ tel Yang Yêsu war: Yon ƀe lŏ dơm. Kdi hteh pang gơ̆ war: Ao dah ƀe chŭn ni yuar tơnul pơtâo nê i ao che tum tơdruang ăn. Năr pơtih gah bar ngai kon klô. Ni kcheng yumai? Mơi ngai hao ê bar ngai kon klô. Hteh pang kuan mă mơi war: Kuan ơi, ngai ăn kuan dah chiu jang cham plei sriao. Ger drô jom war: Êo, ha ƀe chiu. Drô, bă ger lah pă kuan mă bar, chŭn yu peh di. Ger ăn jom war: Ao bŭ chiu, ha sang kcheng htŭn i chiu. Lăm bar ngai kon klô drô, kdra da mai che tiŏ kcheng wă kơ bă? Gơ̆ tel war: Kdra mă bar. Yang Yêsu hteh pang gơ̆ war: Het jat, ao hteh pang ni. Dơm mu dang tara pang mu lôt lik, dah jah mŭt năm tơneh dak Yang Sem rual kơ ni. Yuar Jong che baptem sang tiŏ trong tơpă truh pang ni, ha ni bŭ tuă. Gah mu dang tara pang mu lôt lik sang tuă ger. Pang ni sang sau tơdruang peh, ha bŭ htŭn tuă ger. Năr pơtih gah kdra pla plei sriao. Dah ñang năr pơtih pha. Ê yur ñi hao, pla mơi cham plei sriao, che kdruang jŭm dar. Năm hao chiar mơi hlŭng hnen dơdrip, pang pơjiêng mơi tŏ tong, i am mu pla plei sriao hơpăk, pang chiu tring pha. Truh pơyan pĭ plei, yur hñi dik lah pang mu pla plei sriao, wă yŏk khong lai. Mu pla plei sriao rup mu dik, pơjĭ mu da ăn, pơhơt mu da hao, pang lăp mu mu da pha. Yur hñi mu dik pha kdrăm lun kơ ruăl, i gao dah che yu hna. Juăi nao, yur hñi kuan klô kdra truh pang gao, i hteh war: Gao dah yuam gĭt kuan ao. Ha mu pla plei sriao sau kuan hao i hteh dơbăl war: Kdra da ăn măng pơtăl, êh hem, dah pơhơt ger pang gat yŏk sơnuang khuang bơdai ger. Gao ktah rup kuan drô, gleng gah hao cham sriao, pang pơhơt hluai. Ăn, yur cham sriao truh, i dah chi mai pang mu jang cham drô? Gao tel war: Yur dah pơjĭ pơjuar kdra chi mơ tơnap tap mơi i pơhơt, pang am mu pla plei sriao pha hơpăk cham peh, ăn kdra da piar khuang truh pơyan. Yang Yêsu hteh pang gao war: Phu ni tam ê dok năr lăm la bar khuap: Mô kdra da man ñi sang deh, dah jiang mô hlem mum ñi. Peh tơdruang Yang che, pang i mơi tơdruang chrih pă hơnau hai buah yi. Yuar ăn ao hteh pang ni: Tơneh dak Yang Sem dah tawal tăm ni, pang am mơi kuan plei pha, drô kuan plei dah ê plei rang kơ tơneh dak peh. Mu da mai tơkli hơlơ mô peh i hek. Jah mu da mai mô peh tơkli dơdrăng i dah hek hut yu klak. Mu bơ̆ plang pang mu Pharisi ñang dơm năr pơtih peh, i lŏ kdi hteh gah kdra. Gau ktah dang dduang wa rup gdi, ha yu tring trang, yuar tring trang pok gdi bo prophet. Bâar Khuap Liam Halang Het. Mattheo tal 22. Mattheo tal 22. Ptih gah pchong. Yang Yesu hteh nar ptih pang gau nau war: Dak plei pling niau moi ngai ptau hau che pchong am kuan gdra. Ptau hnyi dik chiu bbat dom mu sang tkai pchong, ha gau bua lah. Ptau hnyi dik pha nau, i tkai war: Dah hteh pang mu sang tkai yu an: An au sang pjang pchong buai. Rok pang rok so biak sang phot. Tum dduang sang buai. Dah truh pchong. Ha gau be tong nyang, i chiu truang gdra. Gdra da an chiu pa lo, gdra da hau chiu bdro. Gah mu da pha rup dik ptau, hteh hul pang phot deh. Ptau dak jhom hul, ktah hnyi mu than pkut dom mu phot mu dro pang chuh pai plei gau. Dro, ptau hteh pang mu dik dra war: Pchong sang pjang buai, ha dom mu tkai be trang lah pchong dro. An, ni dah chiu jap hlah, hgam jram bo i nyak sit truh pchong. Dik chiu jap trong plong, thum sit sel dom mu gau jram, dap mo liam, dal da nam lap bing dom mu lah pchong. Ptau mut ke tmoi lah pchong, ktah sau moi ngai be phrup au hnep, i hteh pang ger war: Oi to pro, yu mai ih mut pa an ha be phrup au hnep? Gdra da dro rhing. Ptau ktah chun dik war: Dah tan jong ti ger pang kleng bon mang nam. Dro hnih e nyim ling pang chik hneng. Yuar e gdam mu jah krau, ha tok si mu rih yok. Yang Sem pang Sesa. Hnang dro mu Farisi loh lap dbal, wa dang dduang yuat Yang Yesu gah nar hteh. Gau hnyi mu liang gdra pang mu ptau Herod lah juam pang gdi war: Kuh bo, yon lo ih an het, pang tiok dduang het i ptho khuap ko Yang Sem, be ko kar ko bo, yuar ih be ke hnyuk hnyua ko gau. An, on ih hteh am ko yon, ih kcheng yu mai? Hem jing tra khuang am Sesa di? Yang Yesu lo gau kcheng mo, ktah hteh war: Oi gdra rup liar, yu mai ni luang au? Dah am au ke jen tra. Gau am gdi moi doni e. Gdi ktah hteh war: Rup pang tnam an ko bo? Gau tel war: Ko Sesa. Gdi ktah hteh war: An, dah twal am Sesa khuang ne ko Sesa, pang twal am Yang Sem khuang ne ko Yang Sem. Gau ñang nar peh, dal bê phiă, hnang i tuah gdi chiu hluai. Tơdruang wal pen. Lăm ngai drô, ê mu Sađucê, gau hteh war bê ê tơdruang wal pen, lah deng gdi i kơon war: Juam bơ̆, Môsê ê hteh: Jah bô hơt bê ê kuan ñiah, i oh yŏk bun rai knuh ñŏng tôk sêk song am kơ ñŏng. Ăn, lăm yon ê tơpeh ngai ñŏng oh. Gdră dă ñŏng yŏk bun rai i hơt tuah, hơtăm ê kuan ñiah, drô čŭ bun rai am kơ oh. Oh mă bar, mă pê, dăl truh mă tơpeh dah yu drô. Dăl htut, bun rai drô hơt. Drô, kơplah wal pen, bun rai peh het jat bun rai bô lăm tơpeh ngai? Yuar sit sel sang yŏk ger che bun rai. Yang Yêsu tel war: Ni pơtel, yuar ber luh bar khuap păng bê lŏ kơnăl tơnul pơtâo Yang Sem yu mai. Yuar truh ngai wal pen, gau bê yŏk bun rai păng bê yŏk bun klô, sang dơm mu wal pen drô yu mu tơhan hlơ pling dih. Ni phu bê đŏk năr Yang Sem hteh gah tơdruang wal pen kơ mu hơt war: Ao Yang Sem kơ Abraham, Yang Sem kơ Isak, Yang Sem kơ Yakôb, bê yih? Yang Sem bê siă yang kơ mu hơt, ha kơ mu pen. Gau ñang năr peh, i sau chrih gah tơdruang pơtho war kơ gdi. Tơhum gah luăt. Mu Pharisi ñang năr Yang Yêsu sang che am mu Sađucê keh tơmun, i tơhum dơbăl. Ê mơi ngai bơ̆ pơtho luăt lăm khul gau kơơn truang ăn wă luang gdi. Juăm bơ̆, lăm luăt, tơdruang luăt dă mai drô tih lun het? Yang Yêsu tel war: Aih dah sit jơhơm, sit mơhual, sit kơcheng gĭt gur Yang, drô Yang Sem aih. Peh i luăt mă mơi păng tih lun het. Gah luăt mă bar, dah yu ăn: Aih dah gĭt hăk mu deng yu aih. Sit sel luăt păng năr prophet yuar loh tăm bar tơdruang peh. Yang Krist kuan pơtao Đawit. Kơplah mu Pharisi tơhum dơbăl, i Yang Yêsu kơ ơn gơ̆ war: Gah Yang Krist ni kơcheng yu mai? Kdi ăn kuan bô? Gơ̆ tel war: Kuan pơtao Đawit. Kdi tel war: Ăn, yuar tơdruang nĕ pơtao Đawit jah Yang Hia Liêm mơ̆ mơnuh, krao Yang Krist ăn Yang i war: Yang hteh păng Yang ao: Dah năl gah ma ao, dăl truh lăm mai ao čŭ mu wă čăm aih lar jong aih. Ăn, jah pơtao Đawit pơ-ơ kdi drô Yang, i kdi che kuan pơtao peh yu mai? Bê ê bô juăm tel mơi năr. Păng tăm ngai drô, bê ê bô tơnŭ kơ ơn kdi yao. Bơar Khuap Liêm Halăng Het. Mathiơ tal 23. Mathiơ tal 23. Yang Yêsu kơhiăn mu Pharisi. Hnang drô Yang Yêsu hteh păng kuan play păng mu liăng kdi war: Mu bơ̆ rloh khuap păng mu Pharisi hnal hơdai pă hnal Môsê. Ăn, dah jang păng răk tiŏ tum tơdruang gơ̆ jŭn ni. Ha mă che tiŏ tơdruang jang kơ gơ̆, yuar gơ̆ hteh ha bê jang. Mu drô pơiăp dơm hăp ha klơ̆ng tơnap tap, čŭ hlơ pŭng peng gơ̆. Gah kdră i buă tĭng hdreng ti. Gơ̆ jang tơdruang nĕ wă hdrin am gơ̆ sau. Ñă plăk păr am tih, tô prai ao am ñĕ. Hrip hnal rual hlăm čŏng ča, mat hnal ƀon ñĕ lun lăm ñih tơhum. Wă gơ̆ kuh kdră pă nai kča, păng hrip gơ̆ krao kdră bơ̆ bơtho. Ha ni mă am gơ̆ krao ni bơ̆ bơtho. Yuar ni ê mơi ngai bơ̆ bơtho dek, păng ni sit sel drô nhŏng oh. Dah mă krao bô ai pă rŏng tơneh bă kdră, yuar ni ê mơi ngai bă dek, drô Yang ai pă pling. Dah mă am bô krao kdră drô yŭr, yuar ni ê mơi ngai yŭr dek, drô Yang Krist. Ha drô bô tih lun lăm koni, i dah che dik koni. Mu dă mai pok kdră dak i jing jah hnyur. Gah mu dă mai hnyur kdră i dah jah pok dak. Tơyang am koni, bơ̆ rloh khuap păng mu Pharisi, drô mu rup liar. Yuar ni klal dak plei pling rual hnaw gơ̆. Ni tam ê mut ƀon drô lăm mai, ê mu wă mut ha khom bgat. Tơyang am ni, bơ̆ rloh khuap păng mu Pharisi, drô mu rup liar. Yuar ni chiu jap dak, jap ngok, wă hlơm mơi ngai mut khuap kdră. Păng sang jah hlơm boih, drô ni che am gơ̆ jing mu nam mang ling, bar chal ni. Tơyang am ni, drô mu bơm ñă truang. Ni hteh war: Jah bô tru ñih khuap i chachat, drô bê che nĕ, jah tru mah pă ñih khuap i chachat, dah răk năr chachat peh. Ơi mu hung hut păng bơm, mah păng ñih khuap che am mah yu yang, dă mai kal lun? Drô ni hteh nau war: Jah kdră dă mai tru kbang khuap i chachat, drô bê che nĕ, jah tru khuang man hlơ kbang khuap i chachat, i dah răk năr chachat peh. Ơi mu bơm hau, khuang man păng kbang che am khuang man jing hia, dă mai kal lun? Ăn jah bô tru kbang kuh i chachat, drô tru kbang kuh păng tum khuang man hlơ kbang kuh i chachat. Kdră dă mai tru ñih kuh i chachat, drô tru ñih kuh păng Yang ai hnih ñih kuh i chachat. Jah bô tru pling i chachat, drô tru hnal Yang Sem păng Yang hnal hlơ hnal i chachat ti. Tơyang am koni, bơ̆ rloh khuap păng mu Pharisi, drô mu rup liar. Yuar ni tara mơi lăm 10 rhung rang nyum phu păng kchi srang, i tuah tơdruang kal lun sit lăm tơdruang luăt, drô tơdruang tpă, hiau tkrai păng tuh phal. Peh dơm tơdruang ni khom che, i dah bê jing tuah dơm tơdruang hau. Ơi mu bơm ñă truang, ni rih roi ken i lon jua. Tơyang am koni, bơ̆ rloh khuap păng mu Pharisi, Drô mu rup liar. Yuar ni rao rong dui pang hmang. Ha lam hau ai bing dơdrong tung lut pang dơdrong rlau jat. Ơi mu Pharisi bơm hau. Rol jat, ta sut lam dơlam dui pang hmang. Wa am gah rong jing jah jil. Tơyang am kơ ni, bơ̆ rloh khuap pang mu Pharisi. Drô mu rup liar. Yuar ni niau tnap pik dbok teng dek am liem. Ha lam hau bing ksiang mnuih hot pang tum dơdrong bri brot. Ni dah yu peh. Deng dek niau nyuk tpă. Ha nam hau i rak chu rup liar pang dơdrong yuat. Tơyang am kơ ni, bơ̆ rloh khuap pang mu Pharisi. Drô mu rup liar. Yuar ni man kliap tnap kơ bơ̆ prophet. Pkra tnap kơ mu tpă. Ih teh war: Jah hai ai hdai pang chal bơ̆ ya, drô be bat tiŭ mu che loh mham mu bơ̆ prophet peh. Peh drô ni dang nar am gdra war, het kuan chau dơm mu pahot mu bơ̆ prophet. An i dah che am bing blai dơdrong mơ̆ kơ bơ̆ ya ni. Ơi mu beh, ksek song beh plong hau. Yu mai am jah se tam dơdrong phak pă hnih mang ling? Yuar i, an, au hnyi dơm bơ̆ prophet, mur gai wau, pang bơ̆ rloh khuap truh pang ni. Lam dơm mu peh, gdra dă ni wa pahot pang phak kding hlơ long bglang. Gdra dă ni wa bjik lam nyiah tơhum gdra. Pang ni wa lai rup gau tam plei an loh plei hau. Wa am sit dơm mham be yuat blai drô hlơ tneh. Wal kăn ni, tam mham Aben drô mnuih tpă dal truh mham Sachari i kuan kơ Barachi. Yuar ni sang pahot bon tang nai nyi khuap pang kbang kuh. Het jat, au hateh pang ni. Tum dơdrong drô dah jrăm am ksik song an. Ơi Yerusalem, Yerusalem, aih pahot mu bơ̆ prophet pang lăp mo dơm mu nhang hnyi lah pang ni. Tơ mai leh au wa tơhum mu kuan yu ir yau dum kuan gdra lam mơnar. Ha ni be loh dơm. An, nyi ni tuah deh, yuar au chun. Ni dah be sau au yau, dal truh chal ni dah teh war: Rhia am Yang krao mat Yang i truh. Bâar Khuŏp Liem Halăng Hĕt. Mattheo tal 24. Mattheo tal 24. Yang Yêsu hateh gah dơdrong plei Yerusalem tapai pang dơdrong Yang truh. Kplah Yang Yêsu loh tam nyi khuap ai chiu, i mu liang lah deng tru am gdi ke dơm nyi khuap. Gdi teh war: Ni hem sau tum dơdrong drô di? Het jat, au hateh pang ni. An dah be e yau me to mo da mai dau peng hlơ mo pha i be jah tapai. Gdi hnal pang ok Olive. Mu liang lah gdi pang gdi, pang hateh war: Ơn Yang hateh am yon lo kplah mai dơm dơdrong drô jah jrăm. Pang e drô ne tamang gah Yang truh pang ngai pkut. Yang Yêsu tel war: Dah rak mang e mu pluang ni. Yuar gdram mnuih hlen mat au truh i hateh war: Au Yang Krit, pang pluang hlom gdram mnuih. Ni dah nyang hateh gah hayat pang pơ gah hayat. Dah rak gdra ma sasar. Yuar dơm dơdrong peh khom truh. Ha tam htut nyiah. Kuan plei an dah yuang bgar be chuchuat pang kuan plei pha. Tneh dak nonau be chuchuat pang tneh dak hau. Gdram hnih dah e pnguat rmai pang tneh gjak. Ha dơm dơdrong drô hlem dơdrong tpai. Hnang i, gau dah bjau ni lam dơdrong tnap tap pang pahot deh. Ni dah jrăm dơm mu kuan plei hrih rmeh yuar mat au. Kplah drô dah e gdram mu rbuh tiok phlot, wal be chuchuat dbal, pang hrih rmeh dbal. Gdram prophet liar dah yuang bgar pang pluang gdram mnuih. Klih yuar yuat mơ̆ dah htom kram, i jhom git hak kơ phut gdram mnuih dah dodu. Dơm mu hdrin gjap dal truh htut i jah pklai. Tuh khuap liem an gah tneh dak Yang Sem dah jah bdah jap rong tneh. Wa dang nar am kuan plei. Jo drô dơdrong htut dah truh. Drô ni dah sau dơdrong mơ mak tpă hek pjiang lam hnih khuap. Yuar bơ̆ prophet Daniel sang hateh. Bo ai lam tring Yude dah dak duak pa ngok. Bo ai pa bubung nyia ma jur bdu khuang nam nyia. Pang bo ai pa lo ma wal si yok au gdra. Kplah drô, tnap am kơ bundrai ai thwak pang bundrai am kuan u. Dah krao ơn am kơ ni ma jak pleh lo pyan khol ha ngai Sabat. Yuar hnang drô dah ê tnap tap tih, tăm sem lêm ê pling tneh dăl truh je ăn tơm ê yu peh, i juai măng dah ƀe ê yau. Jah dơm ngai drô ƀe hăt, i dah ƀe ê mơi ngai bô jah pklaih. Ha yuar 'ni sang rih buaih, i dơm ngai drô dah hăt. Kplah peh, jah ê bô hteh păng 'ni war: Hau, Yang Krit pă ăn, ha pă drô, i mă tuă. Yuar kdrăm Krit liar păng prophet liar yuăng pgăr, che dơm hdrô tih, pseh chrih, jah yu jiang i gơ̆ dah truh pluang hlom dơm mu sang rih yŏk. Ăn, au sang tkai rual am kơ 'ni. Drô jah gơ̆ hteh păng 'ni war: Ăn, Gdi ai pă thuar rnguat, i mă chiu truh. Ăn, Gdi ai lăm nhia, dah mă tuă. Yuar yu bbal gah măt ngai loh rnhik rnhok truh gah măt ngai klih, i ddrong Kon Mnuih truh dah yu drô. Hnih mai ê mnuih hơt, i tpur klang dah thum pă drô. Ddrong sang jrâm kơ dơm ngai drô nau rlau, i măt ngai ktah măng năm, khai ƀe trah, dơm hlong tăm pling tklih păng tnul pling, dơm tăl pling tatar gjăk. Kplah drô, hdrô Kon Mnuih dah tmang hlơ pling, dơm kon tring păng tneh dah tuk dơda, păng sau Kon Mnuih yŏk tnul ptau păng ơ ang tih, hnăl hlơ susuk i jur. Gdi dah hnhi tahan pling kdră hlum ddiăp dih jat, i thum dơm mu Gdi sang rih yŏk, ai jăp pun kwah, tăm htut kwah ăn dăl truh kwah drô. Dah nhăng nar ptih gah long kpek, kplah kmung hlong hlem loh la, i 'ni knăl pyan tŭ dĭng truh. Dah yu drô, lăm mai 'ni sau tum ddrong peh, lŏ knăl war Kon Mnuih dĭng truh. Gdi ai hnaŭ ploh. Het jat, au hteh păng 'ni: Ksek song ăn dah ƀe rlau rual tum ddrong drô tơm jrăm. Pling tneh dah rlau, ha nar au hteh dah ƀe rlau. Gah ngai păng jơ drô, ƀe ê bô lŏ dơm, tahan pling ha Kuan dah yu drô, yuar mơi ngai Bă dek lŏ. Chal Nôê yu mai, i Kon Mnuih truh dah yu peh. Yuar lăm dơm ngai rual dak rlah, gơ̆ chŏng cha, hut, bơ grăp, bơ chŏng rim ngai dăl truh ngai Nôê mŭt năm kmpăn. Păng gơ̆ ƀe ngih nĕ dăl dak rlah truh, i long chiu sit sel. Kplah Kon Mnuih truh dah yu drô. Hnang drô, dah ê bar ngai bun klô ai lăm mơi thuar lŏ. Mơi ngai jah ñă chiu, gah mơi ngai tuah. Păng ê bar ngai bun drai ai jrŭk jrăk pă hpăl. Mơi ngai jah ñă chiu, gah mơi ngai tuah. I dah iăng, yuar 'ni ƀe lŏ ngai mai Yang 'ni dah truh. Dah lŏ ñit, jah yur nhia lŏ kplah mai mu tung lah, i iăng, ƀe am chiar uar nhia kdră. Drô i 'ni dah kâo răng, yuar Kon Mnuih truh năm jơ 'ni ƀe lŏ dơm. Bô ăn dik tuă phal păng wao hŭ, i yur bdŏ wai ke dik kdră, am khuang chŏng cha lu jơ? Rhia am dik drô, lăm mai yur truh sau jang yu peh. Het jat, au hteh păng 'ni: Yur dah bdŏ ger peh ke răk sit khuang bdrei kdră. Jah tuih, yu mơi ngai dik mơ̆, ger kchĕng năm hao war: Yur au tơm tlĕ truh. Ktah bjĭ mu jang hđai păng ger, hŭt cha păng khul bul dđip. I yur ger dah truh lăm ngai ger ƀe ngih păng jơ ger ƀe lŏ dơm. Yur dah bjĭ hek ksiêng păng čŭ chal ger hđai păng mu rup liar. Drô hnih ê ñim ling păng čik hneng.